جی دوستو، اج اساں موجود ہاں بیہاڑی دے مقام پر، جہڑا تحصیل ڈڈیال نا ایک گاؤں ہے، ایک علاقہ ہے۔ تے اساں موجود ہاں خضری فش فارم پر، جہڑا مسرت حسین شاہ صاحب ہوراں نا، انہاں نے فارم ہاؤس پر آئے ساں۔ تے اتھا پتہ لگا سی کہ انہاں نی فش نا فارم ہے، تے اساں سوچیا چلو تساں کی اس نا وزٹ کرائی سکاں۔ تے باقی اے پچھے جہڑا ہے نا فش فارم ہے، جتھے مچھیاں جہڑا ہے نا سٹیاں ہویاں نے، اس ویلے اسی جہڑا ہے نا خوراک دتی جانی ہے۔ باقی جہڑے پار لگے ہوئے فوہارے، تے اس نا مقصد اے ہے کہ جہڑا ہے نا آکسیجن پرووائڈ کرنی ہے مچھیاں کی۔ تے باقی اتھے جہڑا ہے نا اک کس ہے، تے کسا پر جہڑا ہے نا کوئی بند وغیرہ بنھی نا، تے اس پر اگے جہڑا ہے نا پانی جہڑا ہے نا اتھے سٹیا جانا ہے ڈیم وچ۔ تے ڈیم نی مسرت حسین شاہ صاحب اگے بانے سن کہ اس نی گہرائی جہڑی ہے او تقریباً 14 فٹ ہے۔ تے اگر جسلے 14 فٹ سو اوپر جانی ہے نا، تے اتھا ایک خارج نا، پانی خارج ہونا ہے، پار تساں دسنا ہوسی ہے۔ اتھوں وی پانی مطلب جسلے اوپر جانا ہے نا 14 فٹ سو اوپر، تے اتھوں وی جہڑا پانی اس نا جہڑا ہے نا، او خارج ہوئی جانا ہے۔ تے نیچے تساں دسنا ہوسی ہے جتھوں اے مطلب جہڑا نا پانی جہڑا خارج ہونا ہے اس نا، جہڑا مطلب پیپ وغیرہ دئی نا، تے اسی جہڑا اتھے کیتا جانا ہے۔ اس طرح دیاں مچھیاں تیار نہیں ہوئیاں کہ چھوٹیاں مچھیاں ہیاں۔ مسرت حسین شاہ صاحب بانے سن کہ جہڑا نا 12ویں مہینے تیار ہوسن۔ اگر موقع ملیا اساں کی 12ویں مہینے میں اتھے اچھنے نا، تے تساں کی اساں ضرور وزٹ کرساں۔ باقی تساں کی دسنے اسی جہڑا نا بیک کیمرے نال کہ اسی خوراک جہڑی بائی جانی ہے، او کیڑی بائی جانی ہے تے کس طرح بائی جانی ہے۔ تے باقی تساں کی چلو دسنے آں، جلنے آں اگے، بیک کیمرے نال دسنے آں۔ اے مکیا نے۔ تے کیا اے پیا ہوا اس بالٹی چ؟ یہ رائس پالش ہے۔ رائس پالش۔ اے مچھیاں نی خوراک ہے، جہڑی ہے نا، انہاں بائی ہے وچ۔ تے اس کا اس نے چ مکئی ہے، اس نے دالاں۔ مکئی نے دال، مطلب مک دلی دی؟ ہاں جی، ہاں، مک دلی۔ صحیح۔ اے جہڑا پانی ہے نا، اتھے بند کیتا گیا ہے۔ اے مچھیاں واسطے پانی اگے دینے واسطے تازہ پانی ہے جہڑا کسا وچ اچھنا ہے، اسی بند کیتا گیا ہے۔ فیر اگے جہڑا ہے نا، تساں دسنے اسی سپلائی بھی دیکھنا۔ اے جہڑا ہے نا، پیپ ہے جو جہڑا سپلائی ہے، جہڑا پیپ کے مطلب پانی سٹنا، بند کردا، اس کے پانی ڈکیا سی، او اتھے اچھی پانی سٹنا ہے۔ باقی فیر مچھی نی خوراک بائی ہے نے، خوراک کھانی پئی ہے۔ اے ڈیمے نا ویو ہے، پار سفیدا وغیرہ لگا ہوا ہے۔ اے تساں تکی سکنے، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اچھا، یہ جہڑا ہے، یہ کیا چیز ہے؟ یہ رائس پالش ہے، چاولاں نا جہڑا نا شیشہ ہونا۔ ٹھیک ہے، کتنی مچھی کھائی جانی ہے تقریباً ایک دن وچ؟ یہ 6000 جہڑی ہے نا، اس نے واسطے 20 کلو صبح تے 20 کلو شام۔ 20 کلو شام۔ تو اس نا مطلب کہ کتنا خرچہ آئی جانا یہ دن نا؟ تقریباً 1200 روپیہ جہڑا نا من ہے، یعنی کہ پر ڈے نا خالی جہڑی ہے رائس پالش، خوراک ہے نا، یہ 1200 روپے نا۔ یعنی کہ اس کی جہڑی خوراک بھی ہے نا، او اچھی جہڑی کھانے نا جہڑا اس کا پروسیجر ہونا نا، او مئی چ جہڑا نا۔ جوں ہی گرمی تیز ہوسی، اس نے نال جہڑا نا خوراک تیز ہونا شروع کری دینی۔ باقی مکئی بھی جو ہے نا؟ یہ مکئی جہڑی ہے نا، او تقریباً اساں 8 تو 10 کلو جہڑا نا۔ فوہارے لگے وے، تساں تکی سکنے ہو۔ اے جہڑا فوہارے اس وجہ سے لگے ہوئے کہ اتھا جہڑا نا مچھیاں کی آکسیجن جہڑی ہے نا، وہ وغیرہ جہڑی ہے پرووائڈ کیتی جائے اس نال۔ تے اے جہڑا ہے نا بیہاڑی نا مقام ہے، جتھا جہڑا ہے نا مسرت حسین شاہ ہوراں نا جہڑا فش فارم ہے۔ تے اک اے فوہارا لگا وے، اک اگے لگا وے۔ باقی کیا تساں دسنے ہاں، ہور اتھا مطلب کیا کیا سسٹم ہے۔ یہ فوہارا جہڑا ہے نا، مطلب چواں رخاں پانی سٹنا ہے، تساں تکی سکنے ہو۔ یہ ایک پہاڑیاں نے دامن وچ جہڑا ہے نا فش فارم بنایا گیا ہے، تاکہ پانی جہڑا ہے نا اتھے بند رہے، اگے پچھے نہ جائے۔ تکی سکنے ہو، اس نا ویو ہے فش فارم نا۔ اک اے فوہارا لگا ہوا ہے۔ تے دوسرا او اگے لگا ہوا ہے، اے دا، یا پانی سٹنا پیا اگے پچھے۔ جی دوستو، تساں کی دسیا اس نا بیک کیمرے نال جہڑا ویو سی، مطلب خوراک اسی کسا بائی جانی ہے وغیرہ، اور فوہارے تساں کی دسے کہ مطلب جہڑی آکسیجن وغیرہ جہڑی ہے فوہارا فلش کسا کرنا، تے آکسیجن وغیرہ کس طرح پہنچانا ہے۔ تے باقی تساں بیک تے اوپر تکی سکنے ہو وغیرہ، اتھا کافی جہڑا مقدار انہاں سفیدے وغیرہ پودے لائے ہوئے۔ تے باقی تساں انسان تقریباً اجازت، یقیناً تساں ویڈیو پسند آئی ہوسی ہے، تے مزید تساں نی جہڑا خدمت نئی نئی ویڈیو کہنی تے حاضر ہوساں۔ تب تک دو اجازت، خدا حافظ۔